Ingeta, kutamia kanda mwana nga lufu nsundu lulinga nga mu nzila Kongo. Yang kudulu mu mpeve evo nkulukulu mu ntemo. Ingeta. Ambuta evo bayaya, yenge keno mu tatu tamase. Ingeta. Donc, awa beto ke na kati ya jardin ya makesa mu nzila Kongo. Donc, jardin ya ba élèves de formation de notre spiritualité Kongo. Donc, bayina ke na kati ya école ya beto ya formation de notre spiritualité Ngunza. Voilà, beto se regrouper ke samu na kusala ina kele jardin. Samu ti sala, sambila, bisalu ya luyalu ikele ve. Donc, fallait que kusala maboko na ntoto, afin que mama ntoto ke kupesa beto mimbutu ina me kulunga. Samu ti mama ntoto, mama ntoto ni yandi vwidi bima byabyo bya ntungulu a nitu zeto. Ingeta. Donc, itina, bwabu mu kati ya jardin ya gombo twena mu katula matiti. Ça, c'est le gombo, dongo-dongo. Donc, ça fait au moins un mois. Ça fait au moins un mois. Donc, deux à troisième mois, après yandi ke banda kubuta. Donc yayi, ça, c'est le gombo. Donc, partout là-bas, ça, c'est le gombo. Donc, nous sommes là pour travailler. Ingeta, ibobo, ibobo. Itina, bampangi zame bangunza mpe, lusimba nsengo, lusungimina mama ntoto, lukota mu nkalasani ya bize mama ntoto, mama ntoto sivo kaluzibudila mavitu mandi ma ntemo, mu kuluvana mamo mena neno nsatu. Itina, bikeno zi pacifique bangunza, faux zi pasteur, ba pasteur, les pacificateurs. Sungimineno mu ntoto. Mbongo ka luvunu ko. Mais kansi mbongo mu ntoto. Mbongo ke veni na luvunu. Mais kansi mbongo kele na ntoto. Ba mama ntoto. Itina, mes frères Ngunza, laissez les pacifiques, laissez les faux prophéties, laissez les faux témoignages, laissez les faux prédications pour gagner de l'argent. Mais sungimineno ntoto, ntoto i mumu twatuka, ntoto i mumu nitu zeto zatungulwa, ke ni mumu mpe tuna tambudila ntomosono. Idina, ntoto twenina. Ça, c'est le gombo. Poussez, poussez, nge filmer, nge filmer awa, nge filmer bien, batala bien gombo, sans ba engrais chimiques. Sans ba engrais chimiques. Voilà. Donc, engrais chimique, ba engrais chimiques traditionnels, c'est ça. Donc, ke na kubaka makasa, ya ke makasa ya kwanga, ya ke engrais chimique. Voilà. Ndenge me sala faswei tokos. Nge ke lutisa maza na ku arroser, ku mete ke kuna mbuta muntu ke na arroser kuna. Voilà. Yandi ke kesa mu nzila Kongo, na kati ya école de formation de notre spiritualité Kongo. Voilà, nous sommes là, nous sommes en train de travailler. Filmer diaka kuna, afin que ba eta aussi, voilà. Ba makesa bena. Maître Branham, oyez ! Ok, voilà les makesa mu nzila Kongo, ils sont là-bas. Ils sont en train de travailler. Ouais, ouais. Ils sont en train de travailler. Voilà les makesa mu nzila Kongo, ils sont en train de travailler. Voilà. Donc ça, c'est le jardin de makesa de notre école de formation Ngunza mu nzila Kongo. Ingeta, ibobo, ibobo.